Waama diggoona beetote hoogatina shuchat Kafi Televizhiine ade dabbachina'ot. Kafi Televizhiinoche goorosh qannet hanee nawun yecha giddet. Hanee nawuna tookki Tsiyoon Taaddele ago geddem taane ciirosh beddattosh yageemoch ogiye nu aataalluune. And shaqqona kotet hanee nawan no beshemmona. Dojjechina'o guudoch gawaate beet umiye shuuneena'och boono qoodon keyo qaawihe getona Kafi guude inde qeejjechino Doono Indaashaw Kabbadi shalligichitone. Kafi guude dojjechina'ochi diiddaaro 2016 maarenatti 29nne kote injoon Bongi katamocha geddite Mereta biraane. Hanach 75 natina'oy aaf 1941 maarenatooba Shawee xiqqoona dojjechina'ochi ikkitino immishi goona koceet diiddaaro federaaloche kotti doye kexina'ochi bedda shaggibet qoppech diiddaarone. Diiddaare naayina'ochi wuron quyyoona gaaca gaaceena'on oogiyoye besheta doye xurittine toommo shuune beddane. Diiddaaro geddit xoobocha daneqqi cheyi baaton geddit Kafi guude inde qeejjechino Doono Indaashaw Kabbed gettitoommon and beet daqqoona bekkebeet doye gatte daache iritoon biishoyich ubbe beqqim kuchi iibaariyo qaawiheyitone. Inde qeejjechino daakkona dojjechina'o hine aaf barbare umiye shuuneena'o toommoch qoode beyagiteete iichi ando dabbiya beddiyete gettitone. No ibbaatit diiddaare naayina'o dojjechina'ochi diiddaaro and bedda bi hammit hamon biritete. Hini noochi dojjechochi diiddaaro noochi ooges shuunoonella bi shuune beeto. Dojjechochi diiddaarechi yaabechina'olla no raggoche kechitina'one, noonommi dojjechina'one, doya dojje shuunoonilla aabchi shuuneresh, gaawe shuriyechi doyechona, gaawe daacho deewa hakkimme doyechonon no danemmo gaata gogoona, noon tookki shuune beeti diiddaarone. Illa hin diiddaaro bi aallo gaata nooch ubbe moyoonalla manderoone getone. Ubbe shuunonnetich ubbe dojjecho biichi wuroon quyyocho tuno hakkiye barbare andire goore shuuneena'ona arichoyich damba diiddaaroch no keriti noochi naayina'o boono waayeti moyo tunono hakkiye no wuroon quyyoona gaawuchire gogoona shuunonno shuunemmono tuni heete. Dojjechi diiddaaro and bedda inoche bi ammiti bi kotiti yamoona iibonoche tiimmona no ciinnemmona meeti shuuneena'on shuune beeniye. And bedda beddito and bedda inoche bi shuunet shuuneena'oche wondi riportono ciinnetono waayetonone kup kupphe shuuneena'one doye yaabono tuneba dechi beeti doye koore kexon tookki inoche dech xepho beetina'on tookka inoche doya dojje hinnoon gogoona tookka xuqqaa no shuunaabeet hinnoone beeto getone. Ebi geto katame qeejjoona, katame qeejjo beeti koore kexon tookkaa noche deshe beet shuuneena'on hini neecho woyim biicho getaano noche gogoona tookkaa noche iritoon biichaabee noche ebiin no beddeti hinnoone beeto getone. Daakkono dabbim gooroch gawaatiya beddiye boono iitoon sheqqeteete. 2016 maarenatoch 12nne phirosh kotem doyechina'och shiichiyon imona, barbare dege doyona, wonjiti doyon kerona, shiicho ima shuune beeto tunemmona, ubbe doye shaahona, tachawoche michiro bedda programo keya maaddo doyi beeto womikka womikkecho maadda, barbare dege doyeena'on andire kooriceena'o aabicha boono shiqereemmo gaata ebi nayishiti shaahe shuuneena'on shuune beeto. Dojjechi diiddaaro illa and kupphere bi yamme mochoche taate dego qaawihe. Ciinnim kuxina'o dego qaawihe. Anno beetoche noche doye xurittino dechi dihitinone beeto. Ebi dihiti doya dojje hinnonoche kupphireche dechi beeti no naayina'onoche kupphire boono shuunemoch. Boonoshi iriti beet moosho beemmo gaatolla gogoona biishi beeno hammem hinno beete i beeti hinnooneta kotiemmo. Kafi guude dojjechina'ochi diiddaare kicechino diiddaare gaboonti ijjoona doye xurittine toommoch boyitoo beete. Indittinoona biichi bo'oo beete, uuche gabeena'on inde ebi uuche gabeena'onane bi shuune beeto. Uuche gabeena'oche wotta kicoona gutte gabeena'o doye xurittinoona dojjechi gaaca gaace toommoch koonjo immi shuune toommoche bi dane beeto. Ebich and doye xurittinoonchi noammemmona and illa showe daqqono tuneba, worafe daqqono, kuude daqqono doye xurittine iritoo beete. Ebi iritoo beeto tunoon taato daammi wotta shaddoch bi geddibeet moyno beetete. Shaayochena phire kito ebi aaf doye xurittine toommoch bi dewit iritoon echiyoch doyechina'on universitich daammi bi phiritin noo beete. Bi phiritin noommona 2014 12nne kime doyechina'o universitich ammi phireyoba 3.3 tunati daachone waato andotta oochi 2015ba 3 teppo guttone waato. Ebich ebi aaf beeti phire'i immi hinno irtee toomoch beeto tunoni phire'i ariiti hamone hammeeto. Ebiche tiitono doye shafiro shaddeete. Andi no beeti hinnoona andire doye shafirooche no beeto, andire doye shafirooche no beeto. Balle kishone ebi andire doye shafiro no geeto. Ebina yeshe ina wodde shuunena'o shuune beetete. Aroona yeshi ino shappena'o beetete. Korce shappo beete. Ikkikke doye qiicina'on ceeche shappo beete. Ebin eb shappon ceechoch wotta taato bi gaddi beet qiico beete, macco bi gaddi beet qiico beete. Doyon shiijerocha ወይንም ትምህርትን ለትውልድ ibeeti hinnoona giiti shuuraarikke xoobona and doye kexina'o boono shappon ceechoch qiice beetete. Kafi Guude doye yaabe wulleno doono Tafari Taaddes bo qoddoona qoodech kuxina'o doye xurittinon daakkona gabadaacho woyemmoch boono heenoon kechi beddiye ete iitonim. Hanach hin xooboch no daneto Kafi Guude dojjechina'och diiddaare hiya yixinne kote injoch Kafi Guude dojjechina'och diiddaare ikke qoodech kuxo doye yaabo bi tunetoch guude daqqona beet dojjechina'o boonoshi diiddaare daqqoona boonoshi neexetoye gub and bedda la 2016 natoch beshet shimitte agenoch boonosh shuunet shuune gawaaton tookki qoppo qaawet qoodoch ikke qoodech kuxo tuna'a injoon qoodoch waaton hin xoobona la riportocha no ciinneto mooyon doye xurittinoon doyechina'ochi shuriyoon ciinnimona doyechina'ochi shuriyoon aabichi tachi boon ikkinoone guttinoota doyechina'o xuredachona kimoche kimoch boonosh besheemoch dojjechina'o boonoshi wuroon tatoona keyoch taatowaane wotta quye beet wutto taato amshawo kechi beete ibeet mooyon goomiyoona no qoppeto qoppe xoobone. Hin xoobona la dojjechina'o ikkinoochena doye xurittino dichoch indittinoona wullittinon daammem kuxina'one ariiwe besheta wotta bare bare qoodiyech kuxina'o beetete. Hin qoodiyech kuxina'oche taato bi qelloona doye gibaaton giddiyoona taato wullittino daammemmona macco bi qelloona doyechina'ochi shuriyoona yeshe'i doyechina'o boono shuriyo la ariche ikke doyecho 24 saatoche and beet doye finote kaartoona 4 saato no baach doye kexooch bi hechi beeto echet 20 saatena'on bi gafoche bi hechi beeto, bi kexooche bi hechi beeto. Ebich doyechina'ochi shuriyo tatet mooyona bi diccemoch kechi asheena'o boonosh wullittino beete, kitaamite asheena'o boonosh wullittino beete. Ebi la doye daggoch beet doye xurittinoon qaawet daqqoona dichoch ubbe qoodiyech kuxina'o tatoona kishkishoona yeshe'i boonoshi heenon keyo boono qaygaata doye xurittinoon qaawet daqqoona dicho hakkeyache geton. Ebich doye xurittinoon dichoch ubbiyona qaatoye beshetana bekkem shuunon shuuno qaawiye. Ebiche ikko dojjechina'ochi diiddaaro wullittinon daamo qaawiye. Kafi Guude goyo, kitaamite quyoona iibaariye yaabe wulleeno doono Gaawo Abba Maccina yaabeet guupho Gimbi dubbiyoch shuuneet bare bare uumiye shuuneena'on guuddi qayete. Amaan Hilaali. Dubbiyocha Yaabe Kicha, Wollagga, Kico Hamaanina Shomba Kicibit uggeena'ocha qaabe bobbe uumiyona shaggit teepho, daadde becheena'o, buchiche aadeena'o, goreena'ochi gofena'ona kitaamitocha qannit verini gettet shooyee iyo qayeet goye gattona giibeet shuuraaro daache shoo bi tunemmoch shuunoona ubbe kaattoona beet dicon xiishiyo qoodech kuxina'owaane quyehe it Guude goyo, kitaamite quyoona iibaariye shuune yaabe wulleno doono Gaawo Abba Macci dubbiyocha qayeet gabaateena'ona gorena'ochi gofe shuuraaro shaahaniyo tunoona gaabino qaawihe iiton. Qaye goorocha bowocho beshit dubbiye inde qeejjech doono Tibibiru Asaffi gochi qeechina'ona gurmaashena'o qayoche boono danet doyoon daami goye gattoch bekkeebeet irteena'on biishoych boono shuunemmona boono beemon tacho qaawummo tunono malleteton qoyiton. Gogiit qaye qoodechina'o boono ciinnit uumiye shuunena'oche gaabini doyoon boono danoon arichiitete. Kafi Guude gamiye yaabo 2016 maaree natti shimitte agene yaame gawaate qoppon geddite. Eb xoobocha dubbiye qeejjechina'ona gamiye koore kechi yaabechina'o ebomono moosho beeqqim kuxina'o daane qoodetete. Naasir Tamaam qannayit haanon Taamiraat Hayile giddeemone. Xoobon yibbaatona qechiti Kafi Guude inde qeejjechino doono Indaashaw Kabbad bo immit shalligichona gamiyon tatona kicaani taatittino maccoon yaabo hakkaache ichi qixe qoco genje kiinon yechiti taate qeejje shafiro tunon biriitone. Taato wonna kottiini getone gamiyon kijibito bartering ነው ምናምን beet goore daggoch miimo miibe, baggo miibe, kiho miibe, aabichi be getone taatoch kitobi gochi biya gito gito. Aroche wotta waayina andi china birroch bi giiti no beete. And wotta electronics systemoch bi shaggiti no ne beete. Gubich, bich gomma da dijibe miya mo ne beete. Ebomonoo ikkonoomi shuuraaroona kechi beeti gamiyee xuuphena'on taatona kicoo qaawoommo tunoon gabichitone. Gamiyee kaatte noo beetete. Gooroo gooroona wotta dicci be guwaati noone beeto. In gutte keejja wodde natiraa gooch inkuwan gamiyoo oogchi biriichi hamiti noo beete. Shaahiyooch ano ba ikke tappa ikkoon yaamo, almost 99 percent akkabaabun gawaatiya noo tinoo beete. Agoor gina 17 ikko gette bitoon hin gooree daggooch taacha no tinnoo beete bitoon. No yaamo 17 andoa 1 biliyoone shagga no tinnoo beete bitoon. Ebamoone yaw beete getone maciya bedim gijeno beete qoodooch. Ikkonoomi immi beeti mooyino beeti degita. Ebe beshoomacho achoone beeti mooyino. Agoor 17 wotta waammoch gutto damba no gimi noone beembe. Kaf guudee hille qeejjechinoona gamiyee yaabe wulleno doono Dembellaash Nugus boqo doona gamiyoo uumiyooch gallaame qeejjoona maccee diggittinooch keriyaani buushaaroo tunoon gettitone. Archiyaabe toommon macce qaatoo goorochee goorooch daakkiibe bi womona woxxe qaatoo shaahoona kaamo bi kaame bi dicoona ebich michiiti wochoo immo hakkeemmo maaco kuxxi kicoona baach tunetoch ubbe kaattoona beeti noo iqqoon ikkooch bariyoona aafech daachoon gamiyoona deeboo qaawiye. Ebino toocooch ciinnim kotino boono aane quyee beeti wullittinoon keyoona kaamoona ibaariyoo qaawiye. Ebi gattona andi beddaha giiti shuuraarena'on hille qeejjechino daakkona biritone. No guudee daqqoona beeti uumiyee uubiyoona gallaame qeejjechoon xephotiniyoona ubbe gamiyoona ikke biliyoona shabaatta balla abba awudda miliyoona ikke balla acha yiitiya huma shirte balla shimitte biroo kotoona qanna ikke dooche kicooch yama ebich beddaha 1 biliyoona damba tunet woyena shichek shoy damba kicoo hakkiton. Ebi gabaaton no guudee and kica bedoche oogi michiyaano tunoon xiishoo hakke. Ebi gabaato dubbiyooche dubbiyooch baroo tunemmona Gimbi, Shiishoonde, Bixxi, Boongi katamoona, Deechi dubbiyoo geddii beeti qiicco gaawe kaattonono daammemmo tunemmona ikkikke dubbiyee dubbiyoona katame qejjoona boono qelloona dihoyee besheta guudoo guub echemmoch boono qoodoo oogone. Xooboon qoodeeti kuxina'o giiti gogee ihaatoon ciinnimona dabbimi qoyitoon immiteete. Lahanaach giiti shimittinne agenee gamiyee kice qoppoon no ciinnemmona, dabbim keejja agenee daggooch no shuun bede indi indee shuune no bariiresh no shuunemmoch kaatto kotiiti xoobone. Gettetoommon andi gamiyee kice hinnoon ciinnemmona andi dubbiyee daqqoona tuneba guuree daqqoon no ciinnemmona gamiyoo, lanoo maccoot bi qaabito wodde kaatte noo beetete tunebaani la gamiyon kicoo hakkaane taatoo taatittine, yaaboon hakki yaabaache macceecho beete barbare mooyino beete tunebaani andin xooboon no ciinnemmona echet gooree daggooch nooch beet xuube noon barii i kicooch nooch malloo qechiiti xoobone beet shalligoo beete. No guude gijje gamiyee yaabo, yaw, kech keejja agenoon tunaba aroye dech biich yamoon toocooch bi geddii beet dabbona degona kupphone, biiche bi yamit gijjo 1 biliyoone damba bi tunet qoodooch, and no guudoo beet bi daqqoona, bi kica bedim gijjoon kicooch, kupphe qoppoona shuunee dabboo gimmo qayigaata, ebe yameet yamoo toocaache getone. Ebich giibeet qoppena'o gaabeetina'one, batteet shuunena'on, macci shuunooch, echeet goorena'o taqqamno boone tunet qoodooch, ebi shuunena'on kupphii daachecho tunooch, gaawechi tiijji beet xoobone beet temone no damma beeto. Qoyita immechina'o daakkona beshet agenena'o daggooch gamiyee iiqqoon kophiyooch boono gedditi shuuraarena'on biriiteete. Ikkinoocha dubbiyoo shuunetoochena yaw wond getteetoom ashiraache shappoo beetina'one. Ashiraache shappoo beete ba ashiraachona mekaattoona ceecho hakke beeto ikke quyetooch tunechena wodde xuuphena'on hallitoona'one. Dubbiyee taatoona gamiyee kice shuunetoommoch qaam degenoon immeeton xoobo halliton xuuphena'on bariiton wofaashena'on hambed asho kocoona tiimoona gindiiresh bi gijjoon bi kicemmoch wodde shuunena'o shuunee beetete. Ebooshin kupphiyooche antanaach gi xoobo bi hallito tunebani won ta gettetoommon, indittinoona gijjoon kicooch xoobo halliton xoobo idesh koceeti guuphina'on desh kindiyoona boonoshi kicemmoch no allaabeet mooyino beetete. Hanoo andoo dabbine bi beeto. Haduri moceree yaferee shuunoona 6.3 biliyoonee buchichoo bechooch bi qannoon goyee ministeeroo arichite. Ebin dabbiyoona ebichi beddaha yamoona yechet buchichoo bechooch qannito tunoona echet buchichena'o wotta dabbim agenena'och qannayooch konjoo ima shuunee beeto tunoon ministeeroo arichite. Tophiye haane gaacoche danet qihon Tamrat Hayle. Ministere halle gaanne iuna gaache shuune gawaatech doono Faanoose Mekonnin Tophiye haane gaacoch bogetito mon waamiyoch gooro shirittetepa 5 biliyone buchichon bechoch bi yameyon arichitone. Hagoori mocere buchiche beche yamona beche yemmi buchichena'o daggoche balle kishoche 56 kisho tunemmina'o meeti gaacon yechimmina'one itone. Buchichena'o gaare gijjena'ochi bixoch gaacimmina'ona shawona aachi quye shuunoch ooge heenechina'o tunon gettitone. Echeti balloche 44 kisho tunemmi buchichena'o ayyare hiinne shadde iritoch wushoch ooge gaacech shawe maaci buchichena'o tunon gettitone. Buchiche beche shuuraaron daachecho tuniyoch gabona oppena'o shiichi qannito tunon biritone. Gujje ministereno Dokter Abiy Ahimedich shallige timona kotteti mocere buchiche beche shuuno and beddaha 32.5 biliyoono yedamba gawaatete. Dabbimmi keejje natina'och wotta 17.8 biliyoone buchichoon bechona 50 biliyoonoon 8 natoch beddaha bechoch yamo yechete. And beddaha becheti buchichena'och giiti degona dabbona 90 kishoye damba colleto tuno gettete. Buchichena'o ayyare hiinne shuune shaddon kettiyoch tuneba shuuqqite aachi xuuphena'o wochi boono uummemoch tuniyo hakkete itone. Buchiche beche shuuraaro wodde shawaashena'och shuune mallooqechito tunon gettitone. Tophiya bi geddaabeti buchiche beche shuuraaro ayyare hiinne shaddon wushoona bare shawena'och shaahaaniyo bi tunon gettitone. Tophiye aabi keye Afrike qaxane goge uumiyona kuxiyani diggittinoona ebicho mono giixe yeshoon halloch bi geddaabet shuuraaroon kuphita dabbemmo tuno gettete. Tophiye haane gaacoche danet qihon Mihiret Maamme. Qaxane diggittino genje goore ikoonomi yeshoo immiyaabe shalligoona paanale ihaatiyo gawaatete. Xooboch diggittine ministeerino Binnaalf Andualem Tophiyechi umiyon xiishoch maccoch gaachittinoon xiishoona wodde shuunena'o gawaateti tunoon tijjitone. Goge umiyoye besheta macce diggittinoon xiishoch quyoona genje goorecho tuniyoch no bichi qiico qaawiye it ministeerino mashaame qayona kaarena'o bekkebet kitaamitoch and diggittino halleto tunoono gettitone. Danet diggittinoon kuphi dabbiyoch taate gattona wodde qiicena'o giibeto tunoon malletechi kitaamitoch kuxiyani diggittinoon ubbe beqqim kuxina'och dego geemmocho echetone. Taate ga'och amommi iriteena'o ihaatiyona biichin kupheniyo beemon birichi shawech gaaccimona koninona gaachecho tuniyoch hakimmi diggittinona ihaatiyo baach tunon koonjo immitone. Aabi ke Afrikoch diggittino Tophiye bi qelli heenon kechaabeti tunon biriitino tunemmona Tophiye qaxanocha kuxiyane diggittinon uumiyona giixe yeshon halloch bi geddaabet qiico kuphita dabbeemmo tunono tiijjitone. Aab Afrike kitaamitoch weddeerto beemon biriichi goge gaachittinon xiishimmi mooshe toommoch koonjo geddi shuuno qaxanechi diggittinon quyimmo tunon bo malletono Tophiye haane gaaco haanikkite. Qaawe gooroch wodde amihe oogisho beemo hakkeemmoch ebin digenoona macco qaawi meqqeqqo bi geddeemmoch Tophiye Meteorology Institute shalligichite. No beet gooro qaabi Tophiyo, qaabi aabi gimo, Sidaamina Somaale woraafeena'och, ebo mono Jijjiga, Booreni guudeena'och amichi gooro tunon institutoch meteorology kaayona shiiche meqqeqqe phire gatte hille inde daayirekteneno Dokter Asamminew Teshoomi arichitone. 7 woraafeena'oche ambebbe keqqoch beet kitaamiteena'on bariitina'o tunona phiro giya shuunoch gimon gettitino wotta Aacona Energy ministereno aachi gaanne qeejje gatte ministere deeteno Dokter Abreha Addunyene. Hin gooroch beem amichi oogishe woddona yeshita ikkikke kitaamiteena'och halliyo hakkim showe shokoon shalligoch geddit shuuno shuune beeto tuno arichete. Taatona gawaate beet shuunena'oche dakkona macco bi qoode henon keyona iqqoye dambe amiho shakkiyo hakkim hayboche bi qellon kitamiton bi quyemmocho shalligichite. Faana Broadcastoche danet qiyon Addamu Shetine shakkito. Shuchet no ade dabbechinawut. Hanachish qannit gore hanenaw eboshin shayete. Hanenawn giddiyabe Tsiyon Taaddele yago gedet. Echet no ade qannayenawn ittosh dabbe mocha taallis dikko.